Россиин габьяата артистка, Буряадай арадай зүжэгшэн, Монгол Уласай соёлой габьяата хүдэлмэрилэгшэ, Хориин аймагай хүндэтэ эрхэтэн Дарима Сангажапова. Ялас гэмэ зүжэгшэн, дабтагдашагүй аялгатай уран уншагша, бэлигтэй багша, олониитын ажал ябуулагша. Эдэ үгэнүүдээр Дарима Сангажаповагай зохёохы намтар тухайнь хэлэхэдэ, гүйсэд бэшэ байхал даа. Мүнөө болотор гаталжа ябаһан замынь айхабтар үргэн. Наһанайнь алишье шатада тоонто Хори нютагынь үргэлсэжэ, дэмжэлсэжэ ябаа, мүнөөшье ябана. Уняар торгон хүбөөтэй уужам тэнюун нютагнай шэнгэхэн зэрэлгээн соо шэмэг мэтэ һайхан даа. Үдэшэ үглөөнэй толон соо үлгэн дайдам ягаараад, үндэр добын оройһоо үзэсхэлэн мэтээр үзэгдөө. Хангай уужам дэлхэй дээрэ һайхан нютагууд олоншье һаань, юртэмсэдэ ганса Хоримнай юунһээшье үлүүхэн юм лэ даа. Харгы замай тооһон соо хэдышье холуур ябахадаа, Хори һайхан нютагаа ходол һанажа ябадагби. Дарима Базаржаповна Сангажаповагай зүжэгшэн болохо хэрэгынь бурханһаа табисууртай байжа магадгүй. Үшөө балшар бага наһандаа Хориин һургуулида һуража байхадаа, драматическа кружогто ябажа, зүжэглэмэл элдэб наадануудта эдэбхитэйгээр хабаададаг байһанаа мүнөө болотор дулааханаар дурсадаг. Багшанарнай бэрхэнүүд байгаа. Жэшээнь, Евгения Ларионовна Краснорудская гэжэ багшамнай манда ямараар һонирхуулдаг байгаа гээшэб. Хэшээлээ һайнаар үнгэргэхөө гадна, өөрөө манда хор эмхидхэхэ. Бүхы нөөхи һургуулиин хор. Хорой һүүлдэ спектакльнуудые табиха. Жэшээнь, Пушкинай «Цыгане» гэһэн поэмоор зүжэг табиха. Тиихэдэ Горькиин «На дне» гэһэн зүжэг табиха. Лермонтовай «Маскарад» гэһэн зүжэг табижа байжа, манда һонирхуулха. Өөһэдөө костюм оёжо байжа ажалладаг байгаабди. Тиигээд лэ энэ Хоримнай тиихэдэ, минии үедэ, тэрэ үедэ, минии һураха үедэ нэгэ район байгаа. Хори, Яруунэ, Хэжэнгэ хуу эблэрээд лэ, иигээд лэ манай Хоримнай центр байгаад лэ, эндэмнай элдэбын партийна конференци, отчётно-выборно болохо. Мүнөөшье болотор һананаб. Тиигээд лэ Евгения Ларионовна Краснорудская гээшэмнай манда бэлдэжэ, мандаараа нэгэ элдэбын монтаж, элдэбын нөөхи композици гэжэ байжа юумэ уншуулдаг һэн. Тэндэ «аа» гэжэ байжа хашхаржа, элдэбын шүлэгүүдые, партийна ябта, партийна шүлэгүүдые уншаһанаа би һананал би даа, ехэ һайнаар. Эгээл тэрэ жэлнүүдтэ ерээдүйн зүжэгшэнэй үндэһэн табигдаһан байна. Дарима Сангажапова 1965 ондо 11-дэхи анги дүүргээд, Ленинград хотын театрай, киногой болон хүгжэмэй дээдэ һургуулида һуража эхилээ. Михаил Елбонов, Чингис Гуруев, Людмила Дугарова, Майдари Жапхандаев, Дарима Батомункуева, Владимир Кондратьев болон бусад бэлигтэйшүүлтэй хамта зүжэгшэнэй мэргэжэл шудалһан байха юм. Буряад драмын театрай хоёрдохи энэ студие «Алтан выпуск», «Домог суута выпуск» гэжэ байгаад нэрлэдэг болоо бэлэй. Легендарна выпуск гэжэ байжа, арад зон соо таранхай. Тээ юугээрээ легендарна гэхэдэ гү, минии һанахада, хуу лэ бэрхэнүүд лэ студийцэнэр, энэ үлөөшэ студийцэнэр даа. Олон зон иигээд лэ энэ профессиёроошье хүдэлөөшьегүй, заримашуул Пышняк Аркадий юумэнүүд Ленинградта үлэһэн. Тиихэдэ Гена Данзанов нэгэ сезон хүдэлөөд лэ, ведущий, энэ радиодо хүдэлдэг болоо һэн. Тиихэдэ Валера Батров гэжэ байжа, баһал ондоо ажалтай боложо байжа ябашаһан. Неля Хомутаева бузархан бэрхэ актриса болохо аад лэ, юундэб даа, гээгдээд бариад, хараалгаад, директорто хараалгаад ябашаһан. Директорнай иигээд лэ маниие бажуугаад абадаг байгаа. Тиигээд гастролёор ябадаг байгаа. Тиигээд хүн бүхэн иигэжэ яахагүй лэ даа. Нөөхи тэсэхэгүй, юундэб гэхэдэ, гурба һараар ябадаг байгаабди гастролёор. Үхибүүдээ хаяад лэ, эхэ эсэгэдээ. Тиигэжэ байжа ябахадамнай. Тиигээд лэ легендарна гээшэмнай тиимэ Майдри Хайдапович Жапхандаев. Ямар бэрхэ артист, социального плана, социальна ухаатай даа, абьяастай даа. Бэрхэ артист байгаа Майдри Хайдапович Жапхандаев. Би сула байд гээд лэ һанадаг би. Бэрхэ старостамнай байгаа. Тиихэдэ тэрэ үедэ манай группамнай староста, би комсоргынь байгааб. Тэрэ үедэ комсорг группа гэжэ байжа. Тиигэжэ 1969 ондо Ленинградай оюутад артист мэргэжэлтэй болоод, Улаан-Үдэеэ бусажа, зохёохы ажалынь бурьялжа эхилээ һааб даа. Дарима Сангажапова эгээл түрүүн Лопе де Вегын «Чудеса пренебрежения» гэжэ зүжэгтэ Леонорын дүрэ наадаһан намтартай. Театрай зүжэгшэн боложо байгуулһан дүрэнүүдыень нэрлэбэл, Хоца Намсараевай «Тайшаагай ташуур» соо хатан Долгор, Цырен Шагжинай «Тангариг» соо Оюун, Максим Горькиин «Һүүлшынхид» соо Надежда, Уильям Шекспирэй «12-дохи һүни» соо Мария, Александр Вампиловай «Үнгэрһэн зунда Чулимскда», «Ууган хүбүүн» болон бусад суута зүжэгүүд болоно. Чингис Айтматовай зохёолнуудаар найруулагдаһан зүжэгүүдтэ ялас гэмэ дүрэнүүдые харуулһан габьяатай. Үхүбала «Шуургата үртөө», эмэ шоно Акбара «Плаха» соо, «Эхын таряаланда» Толгонай. Минии эгээл дуратай рольнуудшни мүнөө нэрлэбэл, Айтматовай рольнууд болоно даа. Нэн түрүүн Толгонай, «Материнское поле» даа, Лариса Ильинична Егороватай наадаһан би, дублёр боложо байжа. Тиихэдэ тэрэ үшөө сцена дээрэ, жаахан сцена дээрэ. Хоёрдохи ролиинь «Буранный полустанок» даа, Укубалые наадаһан, Жапхандаевтай партнёр боложо. Хэнэй, Есүгэй болоно гү даа, Майдариин роль. Тиихэдэ Хажитов Содном Дариевичай табиһан «Плаха». Тэндэ волчица Акбарые наадааб. Волчица Акбара эгээл минии дуратай рольни. Вообще гоё зүжэг байгаа даа тиихэдэ. Сотников оформлял. Тиигээд үшөө, ну, «Тайшаагай ташуур» абтаа. «Тайшаагай ташуур» Москвадашье юун дээрэ наадаһан би. Содном Дашиевич Будажаповтай наадаһан би, Содном Дашиевич, Содном Дариевич Хажитовтай, Сультимовтай, эдэшни, Тарбу Жигжитов, эдэшни, ну. Иигээд 90 жэлэймнай ой тэмдэглэхэбди. Тэндэ отрывогуудые, классическа тэрээхэн буряад спектакльнуудаа хэрэглэжэ байжа наадаха ёһотойл даа. Залуушуул наадаха, тээ, бидэ табалсанабди даа. Тиимэ түсэбтэйбди. Дарима Сангажапова театрһаа гадна уран һайханай кинодо наадаһан дүршэлтэй. 1976 ондо «Ленфильмдэ» «Зээгэнэй мүр» гэһэн фильмдэ Далина Андреевнагай дүрэ байгуулжа наадаһан юм. Далина, я тут тебе пару книжек привёз. Что ж ты таился? Это ведь для нас праздник. Одна книжка лично тебе. Тут два экземпляра. Давай подпиши. Что? На филологии как коллеге, на мифах как читателю. Дарима Сангажапова зохёохы замдаа тоонто нютагаа ходол һанажа ябадаг юм. Хориин үргэн тала дайда, заяаша бурхад, сахюусадынь харалсажа, үргэлсэжэ байнхай. Хори хатан эжынгээ адиста хүртэхэдөө шэнэ хүсэ шадалтай болоһон шэнги байдаг. Ага, тээ, сасачихам дээшэнь. Арьяа баала, ум маани бадмэ хум. Харгы, харгынууд. Дарима Базаржаповна Сангажапова энэ наһан соогоо хэдэн мянгаад модоной зай гаталһан байха. Магад, энэ үргэн замдаа уран шүлэгтэ эльгэ нимгэтэй болоо. Хадын саһанай хайлаха сагта хайлгана шубууд уйлахал. Хайлгана шубуунай уйлахада хайрата намаяа һанаарай. Сэнгүү нажарай сэлмэг һүни сээжэ зүрхыншни долгисохол. Сээжэ зүрхэнэйнгөө долгисоходо сэдьхэжэ намаяа һанаарай. Залуу наһанай залираадүй үедэ заяата нэгые золгожол болохош. Заяата нэгые золгоошье бол, заатагүй намаяа һанаарай. Үри бэеынгээ үндыхэдэ үшөө нэгэ баясаха саг ерэхэ. Үшөө нэгэ баясаха сагта үгылжэ намаяа һанаарай. Ута наһанай эрмэг гэшхэн, үргэжэ ашанараа һуухал байхаш. Үргэжэ ашанараа һууха үедөө үгылжэ намаяа һанаарай. Һүрмэн хара нюдөө анижа, һүүдэртэ орохо саг ерэхэ. Һүүдэртэ орохо саг дээрэ һүүлшынхиеэ һанаарай. Дарима Сангажаповагай зүжэгшэнэй, уран уншагшын бэлиг эдир наһанһаань харагдажа эхилээ һэн. Һургуулида һуража ябахадаа, анда нүхэдөө дууряажа байгаад, шог ёгтой элдэб наада харуулдаг бэлэй гээд, суг һураһан нүхэрынь Антонида Рыгденовна Жалсанова дурсана. Шог зугаа хэлэхэдээ бэрхэ. Аха, тиигээд нүхэдөө, энэ тэрэ юумэ һажаагаад, шог зугаа гаргахадаа бэрхэ байһан, аха. Ехээр одоо тааруулаад гаргаха бэлэй даа, аха. Тиихэдэнь бидэ, ну, тиигээд хүхилдөө. Зунай сагта үбһэ хуряалганда ябахабди даа, классаараа, тиихэдээ тэрээгүүр энеэлдэжэ байжа, зүлгэ ногоон дээгүүр хэбтэжэ байжа, эрьелдэжэ, урбалдажа байжа, энеэлдэжэ ябагша бэлэйбди даа, бухал шэрэхэ бэлэй даа, ехэ тиихэ бэлэй даа. Тиимэ. Хонишондо ошожо, гүүртэдэ үбэлэй сагта ябагаар ошожо, аха, хамһалсахабди, добровольно гэдэгээр лэ, аха. Һаал хамһалсаад лэ, хашаа хорёоень арилгалсаад лэ, юун гэхэб даа, лекци уншаад лэ, концерт харуулаад лэ гаража ерэдэг байгаабди. Тиигээл, ну, Даримнай в числе артистов первых, ага. Концерт харуулдаг байгаабди. Шүлэгөө хэлэхэдэ, уран гоёор хэлэхэдэ, Даримнай аймшагтай һайханаар уншахада, тиимэ. Мүнөө шуулзахада, тэрэхэн шүлэгөө хэлэ даа, энэхэн шүлэгөө хэлэ даа гэжэ байжа, бидэтнай ехэл яадаг гээшэбди. Дарима Базаржаповна 1994 ондо театраа орхижо, 10 жэлэй туршада Буряадай соёлой яаманай мэргэжэлтэ уралалай таһагай даргын тушаалда томилогдожо, үрэ дүнтэйгөөр ажаллажа гараһан байна. Удаань Буряадай соёл уралалай дунда мэргэжэлэй һургуулида зүжэгшын арга шадабаринуудые болон тайзанай хэлэ оюутадта зааһан намтартай. Эгээл тэрэ үедэ «Зориг» гэһэн оюутадай уран шүлэгэй театр байгуулаа. Гадна хүүгэдэй шагнаха зүжэгүүдые сахим хэблэл болгожо гаргаһан юм. Ниитын болон багшын ажалда хүдэлжэ ябахадань, театрай тайзан Дарима Сангажаповае татажал байгаа. Суг хүдэлжэ байһан зүжэгшэд ходол дуудажа хүлеэдэг һэн. Тиигэжэ 2013 онһоо Дарима Базаржаповна түрэл Буряад театртаа бусажа, залуу зүжэгшэдтэ жэшээ болон, харагшадай найдалые харюулан ажаллажа байнхай. Тайзан дээрэ гарахадаа нэгэ юун, Эрдынеевэй водевиль табиһан байгаабди, «Хазар хара һахал». Кондратьев режиссёртой, тиигээд тэндэ нэгэ Жэбзэмаае наадаһан байгаа, ехэ энеэдэтэй. Дуулахадаа бэрхэ. Тиигээл элдэбын хурса хэлэтэй, ехэ гоёор образнуур юумэ зохёохидог, хэлэдэг, тиигээл тиимэ. Янза бүриин рольнуудые наадахадаа бэрхэ, драмаш наадахадаашье, комедиш наадахадаа, тиимэ нэгэ разнопланово зүжэгшэн гэхэдэ болохо. Буряад драмын театрта бусаһан сагһаа хойшо Дарима Сангажапова шэнэ зүжэг бүхэндэ наадажа эхилнэ. Үнгэрһэн сагай һэбшээндэ мэдэгээ дүрэ гүйсэдхэжэ, харагшадай сэдьхэлэй хүбшэргэйе дайража шадаа. Санжидмаа, ехэ басагамши. Шамайгаа ехээр үгылдэг. Абынгаа байхада тарган хониной һүүл таһа хэршээд лэ, дээрэһээнь үндэгэ хээд, амтатайгаар эдидэг байгааб гэжэ сула хэлэдэг. Шинии иигээд дархалһан, модоор дархалһан тэргэтэй тэмээшни баряад лэ, удаан бархирдаг. Мэдээ, Борис Стефанов. Би ябаһан бэ. Тиигэбэл би шамайгаа хүрин хээрээрээ гэртэшни провожайхаб гү? Ганса намайе хурса нюдөөрөө бү харагты, би аягүйлхэб. Тиигэбэл би нюдөө хаанаб байха? Үгы, ганса намайе тиигээд бү харагты. Достоевскиин «Наадан» гэжэ зохёолоор табигдаһан зүжэгтэ Дарима Сангажапова бүхы дүршэл шадабарияа харуулна. Алга 100000 түхэриг агаарта хэхүүлээд, тэнэг шабганса, тэнэг үтэлһэн шабганса. Прасковья, бүхы юумэеэ хаяад ябая намтай. Хэнэйнь үгы харахабши. Тэдэнэр байхада шамда аюулгүй. Хайшааш хабшаа. Ябая. Би үшөө баян замдаа. Намда ши гурбан тосхон бии. Хоёр томо гүн бии. Үшөө мүнгэн бии. Дууһыень абаад гарааб. Мүнгэн бии. Ябая. Юундэ нюураа уршалганабши? Юундэ намтай ябаха дургүйшби? Хаража байнаб, би хуу мэдэнэб. Тэрэ хүн французашка гэдэг шамда һайн юм дуулахагүй. Хараад байгаарай, хүн дуулахагүй. Сатирка. Би шамайе баалнагүйб. Улыш, сатир. Намайе бү хэрэг. Яба! Мэдээжэ драматург Дэвид Берриин «Наһанай намар», «Августовские киты» гэжэ зүжэгтэ Дарима Сангажаповатай хамта Буряад театрай суута зүжэгшэд Людмила Дугарова, Марта Зориктуева, Михаил Елбонов, Олег Бабуев, Баста Цыденов гэгшэд наадажа, ганса харагшадай бэшэ, харин театр шүүмжэлэгшэдэй үндэр сэгнэлтэдэ хүртэһэн байна. Энэ үүлшынхинь. Хатуу сагые гаталхада мүнөө нэгэ хүрхэ. Манай эжытнай ехэл сэсэн эхэнэр байгаа даа. Танда минии наһа яагаад мэдэхэ юм даа. Хоёрдохи гэжэ хэлэжэ болохо. Хуушан байдаһаа хахасаабди, тэрэниие эжынь ехэ һайнаар ойлгоно байна. Шэнэ байрал ехэ ухаантай. Гартатнай баримлаха юм даа. Тэ тэрэ аргань мүнөө болотор намда тоолоно. Господин Маранов, би танда, та дураараа нялаа. Госпожа Уэбб, би таниие ойлгожорхёоб. Та ёһотой романтик хүн байха. Энэ алтан дэлхэй дээрэ амиды мэндэ ябахань залхуутай болодог хуу. Пожалуй, да. Энэ наһан гээшэ хэзээшье үлүү байхагүй. Хэрбээ угтаһан хэмжүүртэ наһанай үнгэрөөшье һаань, үхэлэйшье үүдэндэ зогсоо һаань. Юрий Квятковский гэжэ манай буряад, Россиин гүрэн дотор ехэл мэдээжэ найруулагша нэгэ зүжэг табиһан байна гээшэ, «Наһанай намар», «Августовские киты» гэжэ. Тиигээд энэ зүжэгтэ ехэл һайн, энэ гараа нэгэ манай тайзан дээрэ ехэл үндэр сэгнэлтэй. Тиигээд Юрий Квятковский энээхэн зүжэг бэлдэжэ байхада, би хажуудань байжа ехэл хөөрэлдэдэг байгааб. Ехэл, юун, заримдаа намһаа юумэ һураха, бариха, буряад театр тухай, буряад ёһо заншал тухай һураха, би хөөрэхэ, бариха. Тиигээд тэрэ үедэ Дарима Базаржаповна тухай намда хэлээ юм, би һананаб, тэрэ Юрий Квятковский гээшэ найруулагша. Минии һанахада, Дарима Сангажапова томол, томол зүжэгшэн гэжэ хэлээ. Тиигээд би мүнөөшье болотор тэрээниие һанадаг юм. Томол, томол зүжэгшэн гэжэ. Тиимэ үндэр сэгнэлтэтэй. Тиимэ үндэр сэгнэлтэ табиһан байна. Она большая актриса гэжэ хэлээ. Дээдэ гарай зүжэгшэн гэжэ нэрлэгдэхын тула амаргүй ехэ ажал хэгдээ юм ааб даа. Дүрэ бүхэнэй абари зан, досоохи сэдьхэлыень харуулха гээшэ хүшэрхэн юм. Бүхы сэдьхэлээ урбуулжа, бүхы, ганса энээнһээ бэшэ, тархи һайн ааб даа, но зүрхэн. Зүрхэн. Тиигээд нөөхил школа, базис, нөөхи, мэдэнэ гээбди даа, яагаад наадахаа, хайшан гээд, сквозная задача, хайшан гээд, дээшээ, ямар ритм сохранялха гээбди, хайшан гээд характерыень олохо гээбди. Хүнэй багшанарнай манда һургадаг байгаа. Ябахадаа хуу хаража байгты. Ганса нохойнуудые харангүйгөөр. Нохойнуудайшье пластика харахаш, көөшкэнүүдэйшье пластика харахаш, загаһанайшье пластика яахаш, тиигээд хуу этюд юумэ хуу хэдэг байгаа. Цирк юумээр ябахаш тэрээгээрээ. А хүнэй юундэ нэгэ хүн һуунаб тэндэ, юундэ, юун тухай һананаб, юундэ иимэ хубсаһатай гээшэб, юундэ бархирнаб, юундэ энээхэн коляскатай үбшэн үхибүүгээ юундэ хайшань абаашанаб гэжэ. Элдэбын вопрос юумэншье лэ, өөһэдтөө бидэшье хадуужа абаад лэ, этюд юумэ харуулдаг байгаабди даа багшанартаа. Мүнөө Дарима Базаржаповна аргагүй баян дүршэл шадабарияа залуу халаанда дамжуулха гэжэ оролдодог. 1997 ондо Соёлой яаманай шиидхэбэреэр Буряад драмын театрта зүжэгшэдые бэлдэхэ зорилготойгоор бүхы аймаг нютагуудаар мэргэжэлтэд ябажа, бэлигтэй залуушуулые шэлэн бэдэрһэн байна. Тиигэжэ 25 хүбүүд басагад шэлэгдээд, Зүүн Сибириин соёлой дээдэ һургуулида тусхайтаар байгуулагдаһан студидэ һуража гараа. Мүнөө 19-иинь Буряад театрай урдаа хараха зүжэгшэд болонхой. 97 ондо зундаа Министерство культуры манай, Дарима Базаржаповна, манай мастер болохо Джемма Николаевна, Санжа Ринчинович тэдэ бүхы Антонина Максимовна тэдэ булта бүхы энэ Буряадайнгаа аймагуудаар ябажа, бэлигтэй залуушуулые бэдэржэ, оложо, тиихэдэ минии театр ерэхэдэмни 150-яад үхибүүд бүхы Буряадһаа, Агын тойрогһоо гэжэ байжа ерээд, эндэ энэ артистын мэргэжэлдэ орохо гэжэл ерээлди даа. Тиигээд лэ хуу юун хэдэ, 25 хүн орообди. Тиигээд тиимэл ехэ бэлигтэй, талантатай хүбүүд басагад лэ ороһоноо һаналди даа. Манай Хэжэнгэ ерэхэдэ, энэ группа ерээ. А тиихэдэ буряад студи набиралха болоходоо, бүхы аймаг бүхэнөөр группанууд байгаа. Хайшаад, Ага юумэ Жапхандаев дээхэн өөһэдөө ошоо, Захаамин юумэндэ хэн, Душенов, Джемма Николаевна Захаамин ошоо юм шуу хали. Тиигэжэ байжа хуу, а манай Хэжэнгэдэ Дарима Базаржаповна, Антонина Максимовна, Санжа Ринчинович гурбые һаналди. Одоо гурбан хүн ерээ һэн. Тиигээд манда хараад, һургуулиин үхибүүдые, ну, выпускнигуудые хараад лэ: «Ши ошохош, боломоор байна, ерээрэй», тиигээд. Ну, шүүмжэлжэ үзөөл даа, дуудаһан. Наһанай ошохо бүри хүн бүхэниие тоонто нютагынь татадаг. Дарима Базаржаповна түрэл Хориин нютагаа ходол эрьежэ байдаг. Анаа дасаниие гороолһон 108 субаргын нэгэниинь угайн субарга юм. Жэлэй нэгэшье һаа дахин заабол ерэжэ мүргэдэг. Зэ, манай Гомбо Махагала сахюусан. Үри хүүгэдымни: Аюна, Регзима, Айнана, Конор, Велком. Бултыень харалсажа, хахаангүй ябахань. Би иигээд лэ бэе махабадынь амар, үхибүүдтэй туһалжа, үбдэнгүйгөөр, элүүр энхэ боложо, һайн гээшэ юумэнэй иигээд лэ бүтэжэ байг лэ даа гэжэ зальбардаг. Дарима Базаржаповна Сангажаповагай зам мүнөө бүри үргэн болонхой. Шэнэ амисхалтайгаар тайзан дээрэ гаража, гүнзэгыгөөр элдэб дүрэнүүдые харуулна. Бүхы энэ спектакль бултыень би хараһан би. Тиигээд лэ харахада, минии лэ һанахада, хүн зондо, нүгөө, уулзаха бүхэндөө һайниие хүргэхэ гэжэ ябадаг лэ даа. Тиигээд тэрэ спектакльнуудтань бидэ хоринчидуул ошоходоо бархираадшье абадагбди, энеэлдээдшье абадагбди. Бүхы, нүгөө, наадаһан рольнуудта ехэ һайнаар һаналжа, бүхы нэгэ өөрынгөө зүрхэ сэдьхэлээ тэрээндэ оруулжа наададаг лэ даа, минии лэ һанахада. Тиигээд хүн гэхэдэ, зарим хүн нэгэ жаа дээшээ гарахада, суутай болоходоо баһа таняашагүй боложо байжа байдаг хүн байдаг ха юм даа. А Дариманай гэхэдэ орол нөөхил зандаа. Хараһан лэ хүнөө хуу таняад лэ, хуу һайниие хүргэжэ, «Үү, та хаанһаа ябанабта, та тэрэ Баярай маамагта, та тэндэ сугтаа зэргэлжэ һуудаг байгаа һэн бибди» гээд лэ. Ой, хүн бүхэнтэй хуу уулзахадаа баяртайгаар лэ хөөрэлдэхэ, яахадань хүн бүхэн, хоринчидуулнай: «О, Дарима Базаржаповнамнай ябана. О, ерээд байна. Концертынь болохо гэнэ, концертынь харахашхабди» гэжэ хөөрэлдэдэг. Тиихэдэ нүгөө муу һанаатай хүн байгаа һаа, тиимэ хүндэ хүн балай дүтэлхэшьегүй, тэрэ ябана гү даа гээд саашаа болохо жэшээтэй ха юм даа. Хүн бүхэн лэ Дарима хараад, «Үү, Дарима» гээд лэ арай, нүгөө, түрэл гаралһаа өөрэгүй, аха дүүһээ өөрэгүй, хажуудань ерэжэ, тэбэрижэ таалажа байдаг лэ даа. Тиигээд лэ тиимэл хадаа тэрэ нүгөө хүндэ һайниие хүргэжэ ябахадашни һөөргөө тэрэ һайн буян боложо, өөртэнь лэ Даримада ерэдэг бэшэ гү гэжэ би һанадаг. Базаржап үбгэн эсэгынгээ нэрые Дарима Сангажапова энэ наһан соогоо дээрэ үргэжэ шадаа. Басагадынь Аюна Регзима хоёр эжынгээ үргэн зам үргэлжэлүүлэн, зохёохы мэргэжэлтэй болонхойнууд. Аюнань Буряадай түүхын музейдэ ахамад эрдэмтэн, Регзима уран зураашын мэргэжэлтэй. Зээ басаганиинь Айнана Буряадай хореографическа һургуули дүүргээд, мүнөө Америкада ажаһууна. Конор хани нүхэртэеэ нагаса эжыдээ амтатайхан Велком гэжэ нэрэтэй зээнсэр хүбүү бэлэглэнхэй. Иимэ баян түшэг тулгууритай байһан Дарима Базаржаповна Сангажаповагай үргэн зам үргэлжэлһөөр.